Yutsirü apüm te Tsingrangba amüi changdare. Hiba pokpar anyüzelang ashibülung la. Yutsirü khüitoi hiba kula zaronü liro ko adesü khüitoinü palu kushiri lanü ihsa yola zenü liro nührü apüm te Jisu Khrista amüi salam ko Jisu Khrista nengla künyangsenü khyüchore. Hiba shibülung langnünü Tsingrangba yu khüdu changdanungba akang adiking ko tsatsa atsa müwajüde Tsingrangba khyang anengse jüre ko ihsa sanyaba te künyangcho chomüchire. Ihsa te langnünung azengtacho khüduda khimüchire. Abüdongba seng ihnü, ipüm shanü abi amüsa neng seng. Abüdongba seng ihnü, ko abi amüi tsü khütoinang tünücha. Abinü imünyi apüm mülang pehjüre, ko itsarü apüm kyangjüre. Abinü ih konglanü khümchore, ko amüi ko achomangnü ih müwajüre. Tsingrangba yu khimüchirü ko ayuchirü apüm khyang müwajüsong. Ihsa te hiba ashibülung dikehnü wünung ko abi yu amüsa yu khüdu nyichonung shulüm amnü amüsa langnüba tase ching. Ihsa apümnü lasih kingla dangkhidangnang yade ihnü yuwajüro hita khyüre. Ningnang liba Uwa, Jisu ihrü khümchejübong nengla nü neng tu mütozah hijüre. Nü amüi ko achomang anyi müyangnung thsachonü. Ihrü te alümkho awa alongrinü mükangtinü linyesü. Nünü ihrü khüitoi khümchonü tsungtinü müwajünü yobachicho hi nengdang nü nengsere. Hiba ashibülung la nü yutsirü khüitoi nünü noronü hila nü mübünungba nünü langkhangduchicho. Müyurü ko yutsirü khüitoi palu licha chakababa kushir lanü adesü. Shutsa papa la linye yutsi ko alongti khüdula nü mübünungba nünü khümchonü yobjüro nyipa müipi nengdang nü nengsere. Uwa, hiba ashibülung khu nü akang liba yu khüdu changdade nyipa müipi akang la. Shutsa la akyangba ko anüla akhümchoba khyücho chinung nengdang nü langnüba ko atroba amüla chingchore. Ko mütozah nü anümsanü mütozah ihrü te chodanü langnünungba nü te kihchire. Langkhürü la dusü mükhichochehnung tsü ayatiba alongmüzinü likhang Jisu akohba nenglanü hiba alongmüzi ko amümüsa münyi apümti arüba la kyochore, Jisu tsidishanü müsachire. Nü akang liba yu khyüchonung ko akhümcho ko amüwanung ngunung shulüm anümsa langnüba atroba amüla chingcho hiba ashibülung nü khehla khagucho Jisu nenglanü nü te dangkhidangnangre Uwa, hi apümnü nünü khüta lümro tsürü sang. Amen. Amüsa yula müroide ihnü adi ihsa te dikehnü yaba kinyübong hilanü yu khüdu da changdanyare. Atsa yusi atsasü amütsasü ihsanü khütang yuchinü yale. Atrü awa alongrisü atrong yuchinü yale. Ta lümting choba hi apüm la dikeh yaba hi apüm la lümting wüde. Kuki ko nübi azarü azirü yutsirü ko müyutsirü apümnü lang babati atronglanü palu akang linung nengdang rungnümnü lileba tsü ihsanü müdhe lile tunüo kong ihsa akang ko kuki zi rungnümnü yale. Ko ihnü longdiba ko lümtingba khüdu tsü lapcho rungnümba la alatsü khüdu tsü tsunung yungnung hi tsü atongde tsü rungnümnü lile ko ihnü longdire. Te king liba müliba ko nübi lirü ko kuki lirü apümnü tunüo kong kubi te tu yusi sü sanye tu ki yu sü sanye kula atsuba ayungba likhanglang müsikyang adiu tsü hütsü hütsünü hi tsü atongde tsü konü rungnümba linung eba hi ihnü lümting choba khüdu changdanyare. Hiba nyüzelang ihsa te changdanyaba yunü tsü anü tsuyong. Jisu Khrista yusi atsa lanü khyüchehba anü tsuyong hi akhi kyanü changdanü wünyare. Ko hiba yusi hi tsü hiba yunü hi tsü ihsa yutsirü nengdang asi mütsanung. Hi ihnü longdire ko hi apümnü yuchi tingcho tunüo khanglang hiba yusi hi tsü Christian dikehba tsü yusi atsa Jisu Khrista yusi atsa tsünü dikehcho lile. Khanglang ihsa lila minü ihsa Nagaland la minü mahkhangla ihsa Sangtamrü lila minü limabur lanü müyutsiba bekhyah lanü ihsa yutsiba dikehba tsü hiba Jisu Khrista yusi atsa kunü dikehchonü lile. Tangi adesü hitsü tuiba hi mütsaro khala yusi atsa, Jisu Khrista yusi atsa, hitsü khodesü mütre, ko shomülang sü ihnü hiba yusi atsa lanü khyacheba changdanü wünungba rungnümnü ronü yare. Hiba changdanü müwüde ihnü ihsa yutsirüti te, hila shibülungnü liba apüm ko palu kushirla liba nührü apüm te ihnü khüdu akechiba khüdu yonyeba tsü, hiba yunü hi lithrode mahkhanglang, kukhide mahkhanglang, amülung papa te changdaba khüdu tsü mah. Tangi Tsingrangba ninglangnü nütingki khüdu tsü ihnü changdaba hi ije müling nübi changdachoro ihsa, thaptachoro ihsa, nühnü ihnü personally khenungba ko lümthingnungba ko khyachonungba hi iyo akechiba khüdu müdhesohnü yare. Shomülang ihnü ihsa te changdanü wünung yunü hi khyacheba tsü, yusi atsa Johan shadi 6, arüh 54 lanü 56, ihnü ta khüdubi khimüchire. Sünü Jisu tsuro ko Jisu yongro abi müchangkaba akang lile. Ko achangka nyümong la ihnü abi kangli sohnung, tunüo Jisu yuje atsuba ko Jisu yuje ayongba. Sünü Jisu tsuro ko Jisu yongro abi, abi ih chah lire ko ih abi chah lire, hi Tsingrangba yu lile. Yunü te throdanü wünung shulüm ihnü azengtacho papa tilanü khyachenü changdanü wünungba lümthingyacho nührü te müdhesohre. Jisu Khrista yusi atsa tsü tu yochoro ihsa yutsirü nengdang hi yu asi mah. Tangi yusi atsa tsü hitsü yusi atsa e. Ko yusi atsa shomülang ihnü changda wünyeba tsü hi lile. Ihsa münyi nengdang Khrista sücho, abi thrarangcho, ko nyümong asang, asang nyümong la abi kanglicho. Hiba yusi atsa la ihsa münyi nengdang Jisu Khrista sünung tsü, hiba münyi, amünyi hitsü khütoi amüla thsacho. Tunüo kang Tsingrangba abu alimih la shutsa kangroba, Tsingrangba tsurü ko nyitsarü tsurü kangnü liba, alimih la nü münyi ih münyi, ko ade bekhyah la ihnü nü münyi ih münyi ba yode ihsa apümnü lümthingsohnyare. Hütsüba amünyi tsü tu, nü chah ih chah kehba, ihsanü shita yaba amünyi hütsü tsü tu khüdubi lümthingnü pümyasohnyare ko nyiyasohnyare. Hütsüba amünyi Tsingrangba tsurü alimih la jüro nü münyi ih münyi ngang sünung tsü amünyi hütsü tsü khütoi amüla thsacho. Azengtacho lanü yonü lile, tunüo amünyi mii tsü asüba. Amünyi mii tsü asüba konü yonü lile. Ko amünyi tsü aikya ko amüla, hila ikya tsü, hila amüla tsü ihnü shitaba la ikya e, abinü shitaba la adiu tsü ita mühle. Ko hiba amünyi ihsanü nyümong mükhu, mükha minute, second la second lümlong ko nguchilanü shitanü yaba hiba amünyi yo mii tsü asüba tsü kanglang hiba asü tsü tirako. Ta yusi atsa tsü Tsingrangbanü ihsa khütang müiba ngusohba, müicho ihsa kang ngusohba tsü ihsa amünyi la lide Khrista ihsa nengdang sücho. Ihsanü münyi tsü pe mülichibeba, mahkhang la münyi tsü nyingchoba khangla, ihsanü nyingchochonü Jisu Khrista tsünü ihsa kang mülang pehjücheh, mahkhang Jisu Khrista tsü ihsa nengdang akang jücheh ta mah. Ihsa amünyi la liyade Khrista tsü süchoe ba yonü lile. Nengsekhi la yoba tsü, nengsekhi thanyangba khüdu la yonü liba tsü, Adam mii lanü surodenü ihsa amünyirü thsacheh ba yonü lile. Hütsü khangla alimih la nyitsarü khüdu surocho, adi khüdu liyaro. Mükümchoba, münyingchoba liyarü apüm tsü kang amünyi e, amünyi la liyale. Amünyi alimih apüm tsü amünyi thsarü tsü, amünyi mii tsü asüba thsarü tsü, hütsüba hila ihsanü lümthingnung khüdu tsü, shutsa hi sünungba yo chodarüba mah ihsa yudsirünü müdheba tsü. Shutsa hi tsüla alih, alihnü külüpcho alih kangnungba. Tanyi anyü azengtachola ihsa khyang nyichehsohnü yaba tsüla müchangkaba asü. Tsingrangbanü apu sa ihsa khyang müyujüba akang khüdu jüba ihsa anü. Ko ihsa yudsirü nengdang achangka nyümong, achangka ihsa shutsa hi limih denü zatside ihsa nengdang alang anyü liba tsü. Müchangkaba liba akang khüdu, müchangkaba süba khüdu lile. Ko ade amünyi mii, the wages of sin ba ihsa te yoyaba hi tsü müchangkaba asü. Hütsü tsü ihsanü mütonungba thsachoba. Tanyi, yusi atsa khüdu tsü thali ihnü yonyüba tsü. Tsingrangbanü, ta tunüo Tsingrangbanü limih khürü müichonü. Sünü, sürünü abi chah yudsiro müsünung, ta lede akang linung apu amüi tsurü jücho. Hütsü tsü ihsa nengdang yusi atsa lile, ko nü nengdang ko ih nengdang yusi atsa lile. Kang Tsingrangba-nü apu amüi tsurü jüba tsü khüta jücho. Ihsa münyi nengdang sünungba jücho. Kang tsü Jisu Khrista tsü Tsingrangba amüi tsurü ih ko nü münyi nengdang sünung jücho. Kang ihsanü yudsirünü apümnü azarü ikyanü mii nü kang aziba ashiba nü mii nü müdheba tsü. Jisu ih münyi ngang khüla chah hümkehchehba apümnü müdhele. Tanyi khüdu bi ihsanü asohnü lümthingba nungba tsü khüta süsohcho. Hitadu Tsingrangba tsurü ko, zii tase kire ko, shutsa la Tsingrangba tsurü tsü, nyitsarü tsurü tsü rokonü. Hitadu abi tsü khüla chah ihsa münyi ngang hümkehkonü hitadu sükonü. Nyümong asong la tsü hitadu ade sü kang liroche. Hitanü nü kha yingyale. Tanyi süla Jisu Khrista tsü khüla chah tsü müpsehnü süsohchoba lile. Ako Jisu apunü yoba yu, shomülang ko hiba nyüzelang ihnü yunü la nü thingkehla hiroba tsü. Ihnü thali hita khinyare. Sünü ishu tsuro ko isha yongro abi müchangkaba akang lile. Jisu Khrista nü ko ih nengdang, ihnü thsamüicho, ihnü nguchimüicho, ih münyi ko nü münyi nengdang. Abi khüla chah hümkehnungba khingchinü müpsehnü süde, süsohde. Abi füla shutsi hi tsangyangba. Ko abi fülanü asha poba, hitsü nü nengdang ko ih nengdang, tsangyangchoba ko pochoba. Ko abi hiba tsü nü ko ihnü, ho ih nengdang e, ih sünung müli. Müchangkaba asüba tsü ihnü khehchonung müli. Ih shutsi tsangyangnung ko ih sha khütonung müli. Khrista-nü hichoko. Hiba tsü ihsanü yudsinü khehchoba hitsü Jisu Khrista-nü yoba isha ko ishu tsü tsung ko yongba tsü ihsanü khehchoba hitsü lile. Ihnü kobe chokuchoro ihsa, ade kinyebong hesabla ihsanü rungnüm yaba tsü shutsa hi ihsa mibong kangnung nengdang, tsaying linung nengdang, ayangchonü ahochonü müsünung nengdang, ihsanü rungnümba nü tingki adiu tsü tsuyongba. Hütsü ihnü lümthingchoba ihnü hütsü changta lile. Kangla ako hütsü tsü ihnü longdire hütsü yuje e. Kangla ihsa akang shutsa hi akang aza chah, Tsingrangba nyümong, mahkhang amünyinü khraochiba nyümong bekhyah khüdu mürode akang linung nengdang. Tsuyongnung mii nü ihsanü müpümcheh müpümyo, phamüling tsü müyapse müyapcheh tsuyongba rungnümnü likhang. Kangla ihsa kula atsuba ayongba tsü likhanglang müsikyang khüdu tsü thsakhanglang. Kang ihsa anü, müchangkaba liba anü hütsü akhümcho ngunung nengdang. Ihsa anü tsuyongba hitsü rungnümnü mülio. Hütsü ihnü nüba, ihsa apümnü, hütsü ihnü khüdubi lümthingnü yasore. Tunüo khanglang. Ihsa lede liba limih mah hütsü ihsanü müdhele. Alimih lanü changka de yochoro ihsa. Müchangkaba asü ko müchangkaba akhümcho hütsüla ihsa linoi pü müdhele. Kang Jisu ihsa nengdang münyila süba roba tsü ihsa khümchonung shulüm. Müchangkaba akang tsü abi te linung shulüm ihsa abi te ko abi ihsa te linung shulüm hiba abinü hitoi asü amüla tsü abi chah hikehba tsü ihsa anü akhümchonung nengdang tsü khanglang. Kang ihsa yutsirünü hiba akhümcho tsü khechonü mülio. Akhümcho hi tsü ihsa yutsirü nengdang la lümdhingchoba tsü. Yutsirü tsü. Apüm ihsa yutsirü Tsingrangba te yutsirü tsü akhümcho tsü hütsü tu müdo ba adrongnü lümdhingnung li kohle. Tanyi ihnü hi shomülang hila changdang yaba tsü. Nagaland la tsü, mahkhang la ihsa Sangtamrü tsü, apüm tsü, yutsirü mütse. Tanyi, yutsirü ju apüm tsü, yujeba, anü tsü, akhümcho tsü, ngurü mah-o. Mah. Ihnü hila, khüdu changdang yaba tsü. Ihsanü, chenyang shomang. Nyang nyamüku newspaper la headline, adrong te yusi nguba tsü. Number of death, nyitsarü asücho khaitoi hütsü ngure. Nyitsarü adrongnü khai sücho mümüdhere, ihsa kukhi la dikehre ihsanü müdhele. Tanyi, lang khüdu la, social media la tsü nyitsarü apümnü zeh lichonü. Hiba social media khünü yusi tsü ihsa apümnü chire, ko hiba social media khünü langnürü khürü, nyitsarünü müdheba khürü, jingring jüba khürü, khutsirü tsü khanglang, arüh nengdang tsü charo jüre. Ko hila ihnü lasih king khütang tsünü, lümdhingba khüdu tsü hi lile. Social media la ho, palu jünirü tsutu tsushi kukhirü sü adrong linung. Ta, khode hiba yusi tsü spread thsanang. Müdherü, mümüdherü, tsinü tsinü comments jüre, ko hütsüba comments tsü. Trahba tsü simple words trahre, ko hütsüba simple three words trah, alphabet trahba tsü RIP pü trahre. Rest in peace. Lümdhingba khüdu tsü. Sünü müdhecho, ihsa müise lümdhingba, jünirü, turü, shangrü khüdu, hiba limih lanü ihsa tenü khutsiba tsü. Yuje abi atbachila akyashangnü, akyashang tsü ngupü lirü. O, müchangkaba asü, hütsüba tsü khechoba, tsünü, to tsünü liba la tsü liro. Tunüo, rest in peace hi reality lanü tikehnungba tsüla. Nü ko ih anü akhümcho tsü ngupü linung tsatale. Ko akhüm, anü akhümcho ngunungba tsü Tsingrangba yula yonü lile. Nührü nguchichonü, nührü khümchonungba mah. Tanyi akhümcho hila Tsingrangbanü chiya, chachoba, achomang la ko ihsa yutsinü kihchonungba. Tanyi, yutsire ko akhümchongre, hi tsü symbol rü mah. Ihsa münyi, ihsa tsü amünyire ba, ihsanü nyingchonungba. Jisu Khrista-nü, ihsa ko ihsa tsü yung ko tsung, ko müchangkaba akang, ite linungba, abinü nyingchoba tsü. Ko ihsanü hütsüla step khüdu thali khekinungba, nguchinungba, nyingchonungba, alang tsü khüdu tsü ihsa te ihsa kang nyichehsohre. Ko ih chah, ihnü ih chah tikehrocho, ko ihnü ih akhümcho ngucho, hila ihnü changdanyeba tsü. Kang ashing yutsireba liko, turü, tsingrü, dikehrü tsü liko, tanyi, dangkhidangnangba, fasting kheba, ashibülung wüba, mahkhang la, amüba jüba, apüm tsü, ihsa yutsirünü nguchinung atsalang yang tsü, apüm tsü nguchibi liko, ta. Khüdu ihnü mükhehchoba tsü, ih anü akhümcho, ih yo salvation tsü ihnü sure mütsaba kang anyanü, anyalinü licho. Ko hiba salvation hiba anü ihnü khümchonung nengdang tsüla. Jisu, Tsingrangba te, Jisu-nü ih nengdang ih münyi ngangsaba. Abi shah ko shutsunung ko abi te linungba yonü liba. Hi tsü, ih be yuwanü, ih amünyirü tsü nyingchoba. Ih akang külüpchiba la linung tsü nyingchoba. Jisu tsü I patongrü ko I khümchehchehbong-e pü ihnü nyingcho chonü, ko yuzi thsachonü, akhümcho nguchoba lile. Ko hitsü yuzinü, ho, yuzinü. Iu Tsingrangba dikehre ko, iunü Tsingrangba dikehchonü I akhümcho tsü müngucheh, unless and until I beginner, Jisu Khrista tsü I beginner, yuzi tsü mükhehcho kang, müchehcho kang, I anü akhümcho tsü mükhehchochehba lirübai. Hütsünü, ihnü lümthingba, changdanyeba khüdu tsü, yutsirüti adrongnü. Hi tu arüba lümthing yanung. Tu changdarübao bas lümthing yanung, tanye, anü akhümcho khehchonung nengdang tsü. Nü amünyire pü tsü nyingchonung tsütale, hütsü khüdu. Jisu Khrista-nü nü münyinga süba, ashü ko ashu thsangyangba tsü, nünü hütsü tsü nü akangla nü lasihking la nünü khehchonungba. Ko nü abi tsü nünü biyo, Abüdongba ko akhümchore pü yuzi thsanungba. Tunüo khalang, Jisu Khrista-nü, apunü yonü liba tsü. Khürünü, nyitsarü bede, I chehcho kang, ihnüsü, ningnang liba au bede, abi chehchonung. Tanye, nyitsarü bede, abinü, I müchehcho kang, ihnü, iu, ningnang liba au bede, ihnüsü, müchehchonü pü, yonü lile. Hütsünü, Yutsire ko yutsi liba amütsinü anü tsü mükhümchoba likhanglang. Ihnü lümthingba tsü khürü tunüo chang I chah dikehba. Ko I shangrü khung khüdu. Ihnü müinü liba khürü te nyümong anyüh sang bekhulang ihnü chodache. Dikehrü nitpürü I shangrü khung. Ning amütsa yojürüba mah. Tanye hi ihsa nyichinung nengdang ihnü yo, yonyeba tsü, changdanyeba tsü. Imiyang, adila nyümong bekhyah tsü mütsa. Ihsa asücho yuva khanglang li varünü ihsa te mükangtinü lile. Hütsünü ihnü nüte yu khüdu tsingdhing yare. Hita du nünü lalingnü pü ihnü abi te tsingdhingde. Abinü heicho tsü. Nyümong ihsa sachi liba akang hi tsü, ihsa sa hi tsü khode changkabenung mümüdhe. Ade chiba anyibiu tsü müchicheh khanglang. Hütsü tsü ihsa akang tsü achangka tsü hütsüe. Ako ade urgency khüdu tsü, nü ko ihnü lümchung khüdu mümüdheba tsü. Hiba bekhyah lanü, minute khüdu, münga minute müngaba, münga kunda khüdu ba khanglang minü. Hiba sachiba hi tsü continue thsanunga, chikanungnü mümüdhe. Nü akhümcho ngu mülio pü ihnü tsingdhingcheh, abinü. Ihnü yochore sü, ihsa yutsiba yangthsa yangro apüm tsü abinü chokuba. Tanye ihnü shale, I akhümcho, I ade throinü sobe khangla I akhümcho, nguko pü ihnü yonungla ihnü müko shale pü yocho. Hütsünü ihnü yoche, imiyang, ihnü yuje yu khüdu yonung. Nü akhümcho müngue. Tunüo khanglang, nünü I tsü akha, nünü I, nü ko I tsü akhümcho tsü nguba likhanglang. Jisu Khrista tsü khehchoba likhanglang. Nünü hiba doubt la tsü mülinung. Hiba alam khala tsü mülinung. Hiba asha la tsü mülinung. Ko I tsü nünü ade minü, chingi minü, hiba bekhyah la minü. Nünü minü. Ade hi tsü nü nengdang, I nengdang, hiba minute second tsü, hiba sa hi tsü, ade chikarü tsü, tsü khang, nü ko I tsü, ihsa akang, müchangkaba akang hi tsü, Tsingrangba te bete linunga, abi tenü zaba akhingchila linung, hütsü lümthingnungba tsü, ade bekhyah ko ade hi tsü, tsütapnü lümthingnungba bekhyah khüdu. Anü akhümcho ihnü, chomülang ihnü khütang lümthingba, ko bekhyah ashinglanü lümthingba hi tsü. Apüm ihsa akang, apüm tsü lüpcho nengdang tsü pisanü lümthingnü chichamba linung tsü atsalang khüdu tsü lire. Tanye atungdeba tsü, Tsingrangba yula yochore sü, alimih apüm kohchehba anü tsü chabe kang khüdu akosha. Jisu Khrista nü, nü ihsa, amünyi, nyi tsü asü tsü abinü khehcho khanglang, kha abi chah yuzichonü, abi chah longdichonü, abinü jüba ihsa anü tsuyongba tsü khehchochonü, akhümcho tsü ngunung tsü khanglang hütsü khehchonung tsü ihsanü bekhyah mahkhanglang ihsanü nyümong tsü tuikonü yingchinung. Khütang ko shanungba lile. Akhüm, amünyi mi tsü asa, tanye. Jisu khyüchoba mi tsü akhümchoe khanglang. Asa tsü khyüchonungla khütang ko shanü lile. Hütsü inü, ihsa apüm te, hütsü changdanyare. Bekhyah yutsirüti ihsa, aikya amülarü apüm te. Bekhyah atsa adrong bi ihsanü shiranung, tanye hiba bekhyah atsa tsü, khaitui cha ihsa te linung, ihsanü hütsü mümüdhe. Hütsünü, shomülang hiba, Tsingrangba yu khüdu ite changdanungba, tsatsa tsü müwajüde inü lümthingba tsü. Jisu Khrista chah yutsicho ko abi ningla yutsicho. Abi shü ko abi fü. Shu ko abi shü khyüchochola ihsa akhümcho liba hi. Nü ko inü mah, mükhyüchochehba nü yo akhümcho tsü shurtsa mülikhanglang. Khang shomülang mahkhang hiba anyüzehlang bekhyah hila. Khyüchonungba tsü atungde tsü tsü nünü lümnü mülio. Hiba Jisu Khrista yusi atsa changdaba hila. Inü yutsirüti de. Abi akhümcholang, mahkhang abi amüilang, hitoi changdanü wüde. Abinü khümchoba jiya atsa tsü. Practically, mükhyüchochehlang münüba, yuduba, changdaduba, adisa palu tsatsa tsachola, palu bekhyahla, palu nyichehde, khyüchosohnungba, hita du inü, pehjünungba inü mükohchonü. Shomülang hiba, tsatsa atsala, bekhyah atsala, ikhang müwajüba hila. Yutsi khüdu inü yokehnü. Ko azengtacho anyicha chakehnü inü hiba akhümcholang. Ko dangkhidangnangla langnü nyeba inü khüdu hi chokhunyare. Adi dashila nü ko ih akang liba hi. Ihsa tsacho, chicho, chamcho ko sitsachonü mah. Tanye, Tsingrangba amüi tsü tirachonü, Jisu Khrista-nü apu akang khakujü jüba amüi ko nguchi tsü tira. Hütsüba nü ko ih tsü abi nengdang apu kyoba la thricho ko külüpchoba, nü ko ih hi akang shutsü hi chalake anü tsü tsitirachonü. Khümüdeo, akhümcho tsü khyüchehsohba tunü, alümcho ko abekhyah tsü ihsa te hirojünungba. Ihsa kang hidashi tsaying yobajüra thsanungba inü yutsire ko longtire. Nünüsü, hida lümthingsohnyare. Ih, ade hiba, yusi hi, yusi atsa hi yuchiyaba, hi, yuchiba nyiba. Sa hi, chiyaba hi, khode chikanung hi tsü nünü inü mümüdhe khanglang. Kang ihsa hi chiyaba bekhyah lanü, ko hiba yusi atsa hi yuchiyaba bekhyah lanü, kang akhümcho tsü khyücho kang khaitoi amüwanung. Azengtacho anyicha inü hida chakeng yaba tsü, akhudiba Johan 1:9 la hida yonü lile. Nührünü, nührü münyi tsü nyingcho kang. Abinü nührü münyi tsü pehjünung. Ko amümüsa apüm tilanü müsachehjünung. Tunüo kang abi tsü, longlangchehba ko amüsa lile, pü yonü lile. Ramra shadi 10:9-10 la, hida yonü lile. Nünü Jisu tsü, Abüdongwüng baiba nyingcho kang. Nü lasih la, Tsingrangba-nü abi asüchola nüiba, asüchola nü kang lisohchehba yudsi kang, nü khümchonung pü yonü lile. Tunüo, ihsa yudsichonü, nü yudsinü, Tsingrangba te langjüre, ko nyingchochonü khümchore pü yonü lile. Ihsa yudsirünü, palu kushirü la, ihsa palu kushirü la jingkiyoba saying kang liba, ko kubelang jingkiyoba saying kang liba, thsachoro ihsa. Ihnü khüdu yu yongyaba tsü, ihsa yutsirü akang la mii nü. Arang amünyi khütang lile, ko ihsa apümnü hi, palu la siking la, nying, lümtingnü nyingcho khang la nührünü honung, ko ihnü sü hore. Bekhyah linünü arang amünyi hiri tsü to hi mii changdang yale, tanye sela. Arang amünyi hütsüri tsü, sünü mümüdheba, sünü müyuchiba, arang amünyi tsü, palunü khüdu bi lümting sonyale. Ko hütsü nyingchonungba, ko hütsü nyingchoba, akang külüpchi liba, ko Jisu tsü Jisu ninglanü, yutsinü liba kunü, akang nü ko ih khümchonung eba nyingchoba hi tsü ihsanü khyücho khang khaitoi amüwanung-o. Hiba azengtacho anyüh la ihnü chakeba. Yutsirü, palu kushir la pümyaba, ko hiba amüsa kula pümyaba. Ihsa bam te ihnü khüdu kichinyaba tsü. Hiba tsatsa ikhang müwajüba hi, ih akhümcho nguko. Tsingrangba amüinü, shangrü khüdu, chanyirü khüdu, abi yusi atsa hi changdade akhümcho nguko. Apüm tsü Tsingrangba khangdu anengse jüre. Hi itsacho chicho chümchonü mah. Tanye, Tsingrangba amüi ko abi yusi atsa la zii tase kehchonü, hiba akhümcho tsü ihnü khyüchonü lile ko changdanü lile. Hiba bekhyah akhi kya khyaba, achangka dangkhidangnang müroh-i de, ihnü ihsa yutsirü te, nyiba müipi de yocho roh-i sü hi, kuchi nengdang mah, amülung nengdang mah, tanye nünübi. Bekhyahba la bürü bede müyache, müchoche, münyingchocheba sü. Hiba bekhyah hi, palu kula, palu room la, nübu chonung la, nübükyü chonung la, nünü hiba dangkhidangnang hi khyüchode, nü anü akhümcho ngunung nengdang, nü la siking rungnümnü, yutsiba, hiba dangkhidangnang hi ihnü khyücho sonyare. Hütsüeko ihnü dangkhidangnang akhi kya la ihnü nührü langnünung. Nührünü hiba dangkhidangnang hi nührü la siking lanü. Yutsinü nührü ihsa nü ko ih anü akhümcho ngunung nengdang hiba dangkhidangnang tsü khyücho sonyare. Achangka dangkhidangnang müroh-i de hiba dangkhidangnang akhi kyanü ihnü akhümcho ngunung lang khangtrunung nengdang akhümcho khyüchochehnung nengdang hiba dangkhidangnang la ihsa te langnünyare. Dangkhidangnangre. Amüsa Tsingrang. Ihnü, ih amünyire, ko ih amünyi la lile pü ihnü müdheko. Khrista ih münyi nengdang khalacha sücho. Ih anü khümchonung ko amünyi la rünü liba lanü, lichi jünung nengdang ih nengdang sücho-i pü ihnü yutsire. Jisu tsü Abüdongba-i pü ihnü nyingchore, ko ih lasih la, Tsingrangba-nü abi, asücho lanü kangli socho-i pü ihnü yutsire. Jisu, ihnü nü ih lasih ko ih akang la khyüchore. Nü ih Abüdongba ko ih khümchebong ihnü yuzi thsare. Chünye dinü ih akang nü kihla khakujüjüre. Nü achomang nü ih khümchocho, ih yutsinü ihnü khyüchore. Ih akang nünü bichieng, nü kihla akang li ayung, nü akhümcho la akang linungba khakujüjüre. Nü anü amüsanü ih jingjang, nü lümcho la ih bichieng. Müchangkaba akang nü te linung nengdang. Nünü ih nengdang sücho ko kanglircho zita senü ih khümchongba nü kihla khakujücho Jisu nenglanü dangkhidangnangre. Amen. Yutsirüti nührünü hiba dangkhidangnang hi akhi kya thsanung yutsi müchi müchamba linung tanyisa nührünü yutsinü khyücho khanglang hiba dangkhidangnang hi kunü ih yuwanü mah tanye Tsingrangba-nü nyingchochoba abi yu. Ko anü amüsa abi asücho lanü kanglirosohba anü amüsa zita se kunü nü akhümcho ngukoba ihnü nührünü longdinü yutsinü khyüchosohnungba hütsü ihnü kihchire. Achangka tsü ihnü ihsa te yu khüdu mütozah kihchinü changdanyeba tsü. Khüdubi akhümcho nguko hütsü lede nengdang lile. Tsingrangba-nü hütsüba akhümcho ihsa tenü mükhümeinung. Tanye, nünü ihnü, nyingchoba münyi la tsü thalinü wakhanglang. Ihsa bürü jangjanü hiba akhümcho kuthri tsü ramabenung. Tangi yusi atsa khüdu tsü, ko yusi atsa hi liriko ko ihsanü thalinü tsa minungba, mahkhang nü tsi minungba mah tangi. Aka, yutsirü khürü akhümcho nguba, thali amünyi la, akhanglang sheba, ih khütanung nü ang ba lümthing nü yakhang arüh nengdang, assurance khüdu. Nünü, thalinü, aikya kanü, Tsingrangba te, nü münyi tsü nyingchoba, re-surrender tsü khanglang. Ijo nü ko ih yutsinü, hiba akhümcho kuthri tsü thali, thrinungba, ihsa te anyingchocho lile. Kihchiba khüdu tsü. Khürü la, adi yungkha yung yarü sü linung, drugs su yarü sü linung, mahkhang la yuje mücho la lirü sü linung. Parü thrangiba, mahkhang la, saying kang li, hi la, Tsingrangba nü mükhi choche bai, ba, khürü ihsa chaba linung. Kang hi ihnü, müpi dashi la, ih akhümcho khüta ngunung ba lümthing lirü tsü khanglang. Tsingrangba yula yocho kyo, ihsa münyi la lide Jisu Khrista sücho lile. Hütsünü, nünü ihnü, hiba dangkhidangnang hi, akikya hi nünü nyingchoba, nünü yutsiba khyücho khang, ko khyücho de, anüla, Tsingrangba, anü, zita senü, alecheba la, ihsa khümchonung ko hütsübanü, shutsa la minü, khat pari khenung kole, choni khenung kole, kang khenung minü kole, tangi sü, hiba, akhümcho la, tase zi tsü hitoye, nü ko ih, hiri, münyi ti lanü leche chanungba, ihsa khang assurance chonü lile. Ko mütozah, Tsingrangba yula, tring tring nü linung tsatale. Tsingrangba yu ihsa te mülikhanglang. Ningse kila yocho resa, Tsingrangba yu tsü ihsa, jing, ihsa langtse ko jing nengdang awi sae, ba yonü liba tsü. Tsingrangba yu, ihsa te mülikhang, ihsa Tsingrangba yula tring tring mülikhang. Akhümcho tsü ngunye, mahkhang la anüla, cheya atsa, sü, bichinü abi dikeh tsanye, Tsingrangba yula, müchikeh dashi, ihsa, longchonungba khütang mülanü lile. Achangka tsü, nü ko ih ade yutsirü khümchoba lirüti ko. Shumülang, nührü yutsinü, nü yutsinü, nü akhümcho khyüchonü, Jisu Khrista tsü nünü khyüchoba, abinü nü nengdang, nü münyi nengdang, ih münyi nengdang, akang khaku jejeba, hütsüba amüi, nü ihsa chah thababa likhanglang. Mahkhang lang hütsüba amüi tsünü nü khüitoi soho, ko khüitoi adio, hütsü mümüdhenü likhanglang. Akang khaku jejeba la, nünü Tsingrangba romi ngunungba, abi shükhatoba ko abi shutsi tsayangba ngunungba. Nünü müto, nü te ihnü kihchiba tsü, yutsirü te kihchiba tsü. Nünü khaku jejünungba, ko kihchinungba, ko chodanungba, hütsü tsü dangkhidangnang tase tunü, ihsa khyang hütsü anyicheh la hirojünung ihnü hütsü khüdu yonyare. Ko nünü ih hiba, Jisu Khrista akang khaku jejeba amüi la tsü nü ko ih tsü roba likhanglang. Jisu Khrista amüi hinü thababa likhanglang. Ihsa yo nü tingkeh adiu tsü. Ihsa yo anü chida khüta dangkhidangnang ko draba adiu tsü. Jisu Khrista nü ih nü ko nü shangrü ko nü müyangrü khüdu nengdang kukhi nengdang akang jaba khümchoba hütsü amüi tsü. Nünü sü, ihnü sü, anüla chah lirü noroba, hütsünü, ihsa yo amüi tsü abi khyang ngusohnungba, hütsü ihnü kihchire. Hi kunü ihsa te changdare, Tsingrangba yuchirü apümnü müwajüsohng. Ihsa te achangka dangkhidangnangnung ihnü yunü khüdu anyüh ta changdanyare. Tsingrangba rü akhümcho la mütozah, akhanglang müsheba. Tu nyümong tu tsatsa sü ronye hiba akhümcho hi. Nüdinü müzaba. Abi nyümong la abi shirünungba. Yutsi hi ledi tring tring nü yanung nengdang Tsingrangba te tase süreko abi yo amüi ihsa te lede linung chingchonung. Anyüu la. Yutsirüti ade lümtingde ihsa apümnü. Hila la khüdu anyüh du pümle tanye palu kushir la. Chakababa lala, atrongba tsü lile. Ro shirüta mümübacheba ihsa nü khütang lasih king tsünü lümnü, lümthingnü lile. Hütsüeko ihsanü dangkhidangnang khüdu tsü Tsingrangbarü lümcho tsü khanglang. Thalinü hiba amüsaba kuhla ihsa shirütanü, akang ade king atsalanü shirütanü, yorda mübünungba ihsa apüm Tsingrangbarünü, limih wara tsürütinü khümchoba jangba khenyare. Shomülang adikehlanü achangka chashi, Tsingrangbarü amnü langnübalanü ihsa khyang troko, sir, khüidunü yusi atsa yuchiko, ko khechoko hiba amüwanung ihsa te lide lisohnung nengdang, Tsingrang te langnüba mütozah chingchoba, ihsa apümnü lasih kinglanü, abi khyang anengse jünü khede ihnü bemi khüdu ihsa nengdang hita dangkhidangnangre. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nengnang liba Uwa Jisu nenglanü mütozah nü nengsere. Nü amüi ko achomang yanglilüm anyi müyanung. I Tsingrang. Nü akang ihrü münyi nengdang khaku jü jünung tsü amüi hi tirako. Ihrü khyang akhümcho jünungba. Anyiu asü lanü ihrü khümchonungba. Nü Jisu Khrista nü akang ihrü nengdang khaku jüjüba hi amüi. Ihrünü lasih king ko anü ko ihrü nyicheh apüm la ihrünü lümtingi ihrünü münyicheh kang. Nü nengsere, I Tsingrang, nü nengsere. Mütozah, nü yutsirü khütoi akhümcho nguba liro. Nünü mütozah hiba akhümcho hi müchanungba nünü khümchonü nünü tsungdil nü ade dangkhidangnangre. Nü yutsirü khütoi hiba yusi atsa yuchiba shomülang akhümcho khechoba liro nünü arüh te mütozah nü anü müsa langnüba atrobala arüh te tsungdinü nünü langnünung. Ko nü nengdang, anüla chala lirü, nonungba, nünü mütozah tronung ko arüh akang bichinung nengdang nü ade dangkhidangnangre. Mütozah, limih wara tsürü, asü atrah arengnü ihrü te mükangtinü liba hilanü. Nünü mütozah hita shi khümcho jüba. Nü nengsere ko mütozah ihrü khümchonung nengdang, nyiba müipi yutsirü kukhi ko nübi apümti nü kehla khaku jüjüre Uwa nünü sü khüdu sü nünü tabi jüna he. Nü lümcho tsü khanglang, O I Tsingrang, nü bekhyah, amüwanung bekhyah, ade kingla nü yutsirüti, nünü, nü amüsaba kuhila, ro, yorüta nü nengsenung, nü nenghechinung, ihrü nyiba müipi kukhi ko nübi nünü khümchoba jangnüba nü ade dangkhidangnangre. Adikehlanü achangka dashi, nü langnübala, nü yusi atsa ihrü khechocheh sohcho nü nengse za linung nengdang nü chahnü arüku chingcho. Abüdongba nü amüi, Jisu Khrista achomang ko anü amüsa, langnüba ihrü te lede arüku ihrü te lede lingnüba. Nyiba müipi akang kukhi nü kehla khaku jücho, nü nengsenü dangkhidangnangre Uwa hi, apümnü nü khüta lümro tsürü sang. Amen.